Ti' viyik'insal u kuyolb'al. Nia nunva' ma'l echajlichil, ex kumol tu tenam K'usal tza'. Nia' ax ixviak, ax xiak, ax ixoj, ax vinaj, ax tal nitxa'. Aatz unb'ii in Xiv Kortoatxun, sayolon o' ti' u tokeb'al val u ixoj tu achveb'al la q'alam tza'. Aatz u tokeb'al val u ixoj, sib'la nim, ela ko'n tuch' u tokeb'al val u vinaj, ela ko'en, ye'xhab'il ma'l nitel ka, ye'xhab'il va't nipaasale', sino que ela chit u tokeb'al. Aatz val u ixoj, saveeti sia ok tu chusb'alib', saveeti sichok ma'l taq'on, saveeti siq'esali ma'l tenam, saveeti majte as sailb'el val u ixoj. Tan atil aanima niko'xh iteesa kelob' val u ixoj tzi', ye'xhkam nitale' as atil tokeb'al val u ixoj. Pek aatz val ni'ane' utz nital ti' val u ixoj que ye'k tokeb'al. As cheel nunval te jank'il q'u ixoj atil tu val u tenam K'usal tza', que ye'k saxo'vi, niko'xh ye'k sach'ixvi, tan sib'la u tokeb'al. Saveeti sayoloni, saq'esali ivi' ma'l aq'on, siq'esali ivi' val u tenam, utz ye'k sataq'ka u tokeb'al echil tzi'. Pek sit'anb'a' tib', tan ela ko'n u qokeb'al tuch' val u vinaj. Ye'xhab'il ma'l techal ni'ane', pek ela ko'en. Ta'xhtu', ta'ntioxh sete. Kayil o' nichemon u paleb'em.